Bankada KHUNTO husu ba governu atu aumenta osan ba área defeza no seguransa. Kinta-feira ne'e, liuhusi intervensaun polítika, deputada bankada KHUNTO, Olinda Guterres, iha diskusaun jeneralidade hateten, totál orsamentu jerál Estadu 2025 iha biliaun 2.6, maibé alokasaun ba área defeza no seguransa ho montante ki'ik loos. Nia parte kestiona no husu atu aumenta orsamentu ba área rua ne'e, tanba sira-ne'e mak sai lutu ba nasaun nian, enkuantu sira-nia farda, transporte no nesesidade seluk tan menus tebes durante ne'e. Agora, ita-boot ninia governasaun ne'e lori 2.6 atu hodi halo saida? Señór Primeiru-Ministru, haree de'it, nasaun boboot agora mak hukre le malu. Ita-nia, fila tiha ne'e saida mak hela ba? Kareta ne'e sira bá aluga mak hodi bá tun ba baze, bá iha munisípiu. Forsas Armadas iha kareta rai, kiak tebetebes. Meiudia atu han tebetebes, han la di'ak. Ha'u hatene tanba ha'u besik loos hela ba. Tais oin ida hatais, orsida fase, ba hatais fali. Be osan ne'e to'o ona ka? Osan ne'e loloos aumenta tan. 3 ponto liu mós la halo. Apalagi 2.6 atu halo saida? Parlamentu ne'e agora osan povu ninian. Osan povu ne'e, povu hodi bá iha ema hamriik iha dalan, ita bá fa'an osan ba povu. Governu ita-boot ninia direitu, ita-boot kaer kuda talin atu dada kuda, nasaun ne'e atu bá iha ne'ebé? Ita-boot ninia konta. Maluk sira balun dehan katak nia maran. Ba ita-boot uluk iha hela ba ami dehan ai-farina ne'e fiar mak foin ita-boot hamoris to'o tuur iha oin ne'e. Se ami ne'e maran, nia la iha servisu, nia baru te nia hamlaha mate. Fiar ba ita-nia hahán rai laran. Labele fiar fali ba osan ne'ebé husi ne'ebá mai. Osan, orsamentu ne'ebé ita-boot hatama mai ne'e osan ki'ik tebes. Polísia ne'e hotu, nem tantu polísia mós hanesan. Hamriik iha dalan, kamiza oin seluk, kalsa oin seluk, makerek bá, makerek mai. Sapatu labarik sira eskola, nia kesi fali ba kargu ba loos. Kuandu ita ukun an hanesan ne'e fali ka? Ita-boot ninia governu halo osan mai de'it, ami atu sai bulak tiha de'it ona ne'e. Ita-boot mak nasaun ninia kuda talin atu dada ba ne'ebé? Hanesan mós maluk sira uluk ha'u iha Fretilin, ha'u-nia la'en mós agora Fretilin nafatin, nia mós hatete dehan katak ami mak kaer kuda talin. Kuda talin atu dada ba ne'ebé? Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.